Zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yiem norm leiz-baaix baengh orn daaih taux norm leiz-baaix, mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnamv daaih mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc oc. Mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv doqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, tengx jienv yie mbuo yiem norm leiz-baaix baengh orn daaih taux norm leiz-baaix, yie mbuo dorh ziqc Ziouv, yaac bun qangx yie mbuo ih ndorm duqv juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yaac duqv ceng liuz Ziouv, yie mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, yaac tengx jienv bun yie ganh yaac haih duqv Ziouv nyei cong-mengh, yaac haih gorngv duqv horpc nyei Ziouv nyei waac bun mienh muoz haih bieqc hnyouv horpc nyei, yaac daaih daaih haih longc tengx duqv yie mbuo ndorm muonz nyei maengc. Dorh ziqc Ziouv. Zanc yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc nyei jauv se yiem E^fe^so da'6 zaang da'4 yiemc wuov. Mbuo doqc naaiv yietc yiemc benx mbuo nyei hoc-dauh fai mbuo nyei waac-gorn oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux oix zuqc ei Ziouv nyei leiz njaaux fu'jueiv. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo ei Ziouv nyei leiz nyei jauv naaic za'gengh aqc haic bun mbuo dauh dauh mienh oc. Maaih ziex nzunc mbuo hiuv duqv horpc zuqc oix zuqc ei, horpc zuqc zuqc muangx, mv baac mbuo mv haih ei, mbuo mv haih muangx. Mv baac lengc jeiv nyei, bun mbuo ih jaax hnoi naaiv dongh wuov lengc jeiv gorngv dorh fu'jueiv ei Ziouv nyei leiz za'gengh benx aqc haic nyei yietc nyungc jauv. Weic haaix nor cingx daaih mbuo maaih la'nyauv nyei sic camv haic yiem mbuo hmuangv doic, dongh wuov diex maac caux fu'jueiv nyei jauv. Nor bun mbuo juangc jienv doqc yiem E^fe^so da'6 zaang da'4 yiemc hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Naaiv douc Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh fu'jueiv, njaaux fu'jueiv. Fu'jueiv maiv muangx waac se weic zuqc mbuo maiv duqv ei Ziouv nyei leiz njaaux mbuo nyei fu'jueiv fai njaaux ninh mbuo. Nor mbuo hiuv duqv gorngv ei Ziouv nyei leiz, mbuo mangc gaax yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh njaaux mbuo gorngv maaih i nyungc jauv benx domh mienh nyei gong, domh mienh oix zuqc zoux se. Mbuo buatc taux yietc nyungc, ninh gorngv taux yaac mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh fu'jueiv. Da'nyeic nyungc ninh gorngv taux oix zuqc ei Ziouv nyei leiz njaaux fu'jueiv. Dorh caux njaaux naaiv joux waac naaic mv fih hnangv oc. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo buatc dorh caux njaaux se mv fih hnangv. Njaaux ganh nyungc, dorh ganh nyungc. Se gorngv benx dorh nor, mbuo gorngv taux mv deix i joux waac ndaangc, nqa'haav mbuo mangc Ging-Sou tengx mbuo porv mengh. Mbuo hiuv duqv gorngv dorh naaiv benx bieiv oc. Benx bieiv naaic mbuo oix zuqc mingh ndaangc, oix zuqc zoux nyungc zeiv. Se gorngv mbuo gorngv mbuox mienh, heuc mienh dorh jauv mbuo nor, hnangv haaix nor, dongh wuov dorh jauv wuov dorh nqa'haav fai mingh ndaangc? Ninh oix zuqc mingh ndaangc oc. Se gorngv ninh nqa'haav nor, mbuo lorz duqv buatc jauv fai mv buatc? Nor mbuo buatc taux mv yiemc Ging-Sou naaiv maaih i joux waac njaaux mbuo. Njaaux se hnangv haaix nor? Njaaux naaic ganh nyungc, dorh jauv ganh nyungc. Njaaux nor mbuo buatc maaih ziex nzunc, mbuo domh mienh naaiv zoux die zoux maa nyei mienh naaic, yie buatc maaih camv haic, mbuo njaaux fu'jueiv caux hemx fu'jueiv naaic mv fih hnangv oc. Maaih deix nor, maiv njaaux fu'jueiv, zuov taux fu'jueiv cuoqv mbuo camv nor, mbuo cingx daaih jiez gorn aeqv, hemx aeqv, nor mbuo funx naaic njaaux aqv. Se gorngv hnangv nor naaic nor, fu'jueiv naaic hnangv nor haih bieqc hnyouv gorngv naaic mbuo njaaux fai hemx. Mbuo daaih yietv haiz qiex jiez nor, mbuo daaih kungx gorngv naaic hemx mbuo hnangv. Hnangv nor, njaaux caux dorh naaic mv fih hnangv. Dorh se mbuo benx die maa nyei mienh naaic, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv bun mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo dorh fu'jueiv nyei jauv naaic, fu'jueiv naaic faix nyei ziangh hoc naaic, domh mienh zoux haaix nyungc ninh mbuo zuotc jienv zoux. Se gorngv domh mienh nzaeng jaax henv nyei domh mienh naaic, fu'jueiv yaac hlo daaih zuotc jienv nzaeng jaax. Gorngv domh mienh gorngv-baeqc henv nyei domh mienh naaic, fu'jueiv hlo daaih yaac zuotc jienv gorngv-baeqc. Liuz mv deix jauv naaiv benx longc jienv nyei jauv bun taux mbuo domh mienh. Mbuo dorh mv deix i joux waac daaih corng dorh caux njaaux, naaic maiv fih hnangv. Dongh mbuo bieqc mingh taux da'yietv kang gorngv taux njaaux fu'jueiv taaih Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung Sou 34 zaang, yiem 11 yiemc gorngv, Yie nyei naamh nyouz, daaih muangx yie maah! Yie oix njaaux meih mbuo taaih Ziouv. Ih zanc naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv benx yietc dauh die nyei waac. Benx yietc dauh die nyei waac ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv hnangv haaix nor zoux. Ninh gorngv heuc fu'jueiv daaih muangx ninh gorngv, muangx ninh njaaux mbuo hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh naaic oix zuqc hnangv haaix nor taaih. Mbuo benx die maa nyei mienh, mbuo horpc zuqc njaaux fu'jueiv taaih Tin-Hungh, njaaux fu'jueiv muangx waac, ei Ziouv nyei waac. Taaih Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux. Se eix leiz fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc njaaux fu'jueiv nyanc hnaangx, zuqc njaaux ninh mbuo daux gaux. Ninh mbuo oix mingh haaix nor, mbuo njaaux ninh mbuo daux gaux, dorh ninh mbuo funx Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh se benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv fu'jueiv naaic yietv hiuv duqv taaih Tin-Hungh, hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo diex maac naaic gauh hungh hec njaaux ninh mbuo, muangx mbuo nyei waac. Mv baac se gorngv fu'jueiv naaic mv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, mv hiuv duqv taaih Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic, fu'jueiv mv haih mbuoqc mbuo, mv haih muangx mbuo nyei waac. Da'nyeic nyungc orqc, da'nyeic nyungc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, njaaux fu'jueiv zoux horpc. Yiem Tin Deic Douh 18 zaang 19 yiemc gorngv, Yie ginv ninh daaih weic bun ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei hoz doic zeiv-fun zoux horpc, zoux baengh fim nyei ziouc goux longx yie nyei doz. Hnangv naaic Ziouv haih zoux ziangx ziux ninh laengz bun Apc^laa^ham nyei waac. Yiem Tin Deic Douh mbuox mbuo gorngv, zinh ndaangc Tin-Hungh nyei mouz deic fai Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham nyei jauv se hnangv naaiv. Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham daaih zoux hnyouv, ginv Apc^laa^ham daaih oix bun Apc^laa^ham njaaux Apc^laa^ham nyei fu'jueiv, ninh nyei fun-faqv, yiem naaiv seix zaangc zoux horpc, zoux baengh fim, caux goux longx Tin-Hungh nyei zien leiz. Se gorngv Apc^laa^ham mbuo maiv zoux ninh nyei gong nor, kuv fienx ih hnoi daaih duqv taux mbuo nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv taaih Tin-Hungh, njaaux fu'jueiv muangx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh. Liuz fu'jueiv cingx daaih ei jienv ninh nyei waac zoux. Liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem da'fingx mienh cuotv daaih. Ih hnoi cingx daaih liouc daaih taux mbuo. Ih jaax hnoi cingx daaih, daaih taux mbuo, bun mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo cingx daaih aengx maaih buonc haih duqv benx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv Apc^laa^ham ninh maiv njaaux ninh nyei fu'jueiv, maiv maaih naaiv fingx mienh, maiv maaih I^saa^laa^en Mienh, liuz maiv maaih I^saa^laa^en Mienh nor, maiv maaih haaix dauh douc Tin-Hungh nyei waac, maaih Tin-Hungh nyei zien leiz daaih taux mbuo. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex fingx mienh orqc, mv baac fingx-fingx mienh guangc nzengc Tin-Hungh nyei waac, guangc nzengc Tin-Hungh nyei zien leiz. Mv maaih Tin-Hungh nyei zien leiz daaih taux ih jaax hnoi. Kungx I^saa^laa^en Mienh maaih Tin-Hungh nyei zien leiz, weic Apc^laa^ham zoux ninh nyei die nyei buonc gong, zoux ninh nyei gong, njaaux ninh nyei fu'jueiv, njaaux ninh nyei hmuangv doic gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz cingx daaih duqv naaiv fingx mienh cuotv daaih maaih Tin-Hungh nyei waac douc taux mbuo ih hnoi. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux die nyei mienh naaiv hnangv haaix nor njaaux fu'jueiv. Ei naaiv douc Ging-Sou fai naaiv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, njaaux fu'jueiv naaic zoux i nyungc jauv, buo nyungc jauv. Da'yietv zoux baengh fim nyei jauv yiem seix zaangc, caux mienh caux muoz, maiv maaih gorngv-baeqc, maiv maaih pienx mienh, maiv horpc zuqc zoux waaic sic, zoux baengh fim zoux horpc, liuz goux longx Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei doz. Yesu mienh nyei maengc se dongh naaiv, yiem seix zaangc naaiv zoux baengh fim, zoux horpc nyei jauv, hnangv haaix nor goux longx Tin-Hungh nyei doz. Tin-Hungh ginv mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh se dongh naaiv aqv, Tin-Hungh nyei mouz deic. Oix mbuo yiem seix zaangc zoux baengh fim, zoux horpc, goux longx Tin-Hungh nyei zien leiz. Jiex mingh taux da'faam nyungc gorngv, yiem Cong-Mengh Sou 29 zaang 15 yiemc, gorngv taux oix zuqc hatc njaaux fu'jueiv. Yiem naaiv ninh gorngv, longc biauv mborqv njaaux yaac gorngv-njaaux fu'jueiv ziouc jaa cong-mengh. Mv baac se gorngv sueih fu'jueiv, ei ganh nyei hnyouv zoux, ziouc bun maa zuqc nyaiv. Yiem naaiv douc Ging-Sou fai naaiv yiemc Ging-Sou maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo, bun mbuo jangx taux haaix nyungc? Mbuo maaih ziex nzunc weic fu'jueiv mv muangx waac mingh zoux mv benx daaih, mbuo domh mienh bueix njormh zuqc nyiemv. Dongh naaiv ninh gorngv taux gorngv, sueih fu'jueiv ei ganh nyei hnyouv zoux nor bun maa zuqc nyaiv. Ceux cuotv sic daaih nor domh mienh oix zuqc nyaiv, oix zuqc kouv aqv. Dorh mingh wuonx jienv wuov loh nor domh mienh kouv aqv, oix zuqc nyaiv aqv. Yiem naaiv ninh gorngv taux gorngv maaih yietc nyungc jauv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv hngongx nyei jauv naaic yiem jienv fu'jueiv nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo mborqv njaaux ninh, dongh mv deix hngongx nyei jauv oix biaux cuotv. Mv baac yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, se gorngv mbuo mborqv njaaux fu'jueiv naaic haih jaa cong-mengh, maaih haaix nyungc eix leiz aqv? Eix leiz se fu'jueiv naaic ninh mv hiuv haaix nyungc. Ninh ei ninh nyei hnyouv zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Mv baac mbuo domh mienh oix zuqc mangc, oix zuqc goux. Se gorngv buatc ninh zoux daaih mv horpc naaic, mbuo oix zuqc mborqv njaaux. Mbuo mborqv njaaux naaic ninh hiuv duqv gorngv naaic zoux mv duqv, liuz ninh ziouc dingh zoux waaic nyei jauv. Ninh yietv hlo daaih nor ninh guenx aqv, ninh mv zoux waaic aqv. Mv baac se gorngv mbuo sueih ninh zoux nor, zoux douc nor ninh guenx mingh. Zuov ninh hlo daaih nor ninh oix zoux longx ninh yaac mv haih zoux aqv, weic zuqc ninh guenx wuov bung ndau. Mborqv njaaux caux gorngv-njaaux, Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, gorngv-njaaux nyei jauv se mbuo zueiz jienv ndau. Mv baac fu'jueiv zoux mv benx naaic, mbuo ken daaih zueiz jienv caux ninh gorngv, meih mv dongh hnangv nor zoux. Gorngv-hemx gorngv-njaaux mbuo mienh. Liuz njaaux ninh, meih hnangv nor zoux mv duqv. Ninh haih hiuv duqv, haih bieqc hnyouv. Mbuo mangc hnangv nor yie gorngv mbuox Oakland jiu-baang, gorngv taux maaih ziex dorh mienh yiem naaiv seix zaangc oc, ih jaax hnoi naaiv, ninh mbuo longc haaix nyungc tengx mbuo dorh fu'jueiv, njaaux mbuo nyei fu'jueiv? Longc video game, longc TV tengx mbuo dorh fu'jueiv, benx mbuo nyei babysitter. Mv zeiz diev maa dorh, bun TV dorh, bun video game dorh. Maaih ziex dorh fu'jueiv naaic i hnyangx aqv, nyienz video game aqv, zaqv zaqv zaqv, bungx bungx bungx. Liuz ziangh hnoi ziangh hnoi ziouc taux hmuangx, da'faanh domh mienh mv bun longc nor ndamc deix ndamc niuv nyei nyiemv, ndiqv naaiv ndiqv wuov nyei. Jiez gorn aqv, mborqv maa fai mborqv die daaih a'hneiv nyei. Dieh hnoi nor, biaa hnyangx aqv, mborqv mv gaengh njangx, 10 hnyangx nor, faaux maengx nor, mborqv duqv mbuo njangx. Mbuo lomh lomh corngh taux mv deix jauv. Se gorngv mbuo sueih fu'jueiv hlo daaih hnangv nor nor, mbuo mv norqc duqv, mbuo kouv aqv. Mbuo zoux die maa nyei mienh, mbuo mv haih hnangv nor bun nyei fu'jueiv. Jiex mingh taux da'feix nor, haaix dauh gorngv oix zuqc jienh njaaux fu'jueiv. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 7 yiemc gorngv, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv, hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Maaih haaix nyungc eix leiz buih jienv yiem naaic. Mbuo oix zuqc corngh mangc gaax, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor njaaux mbuo dauh fu'jueiv. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun ninh haih muangx waac. Ging-Sou gorngv heuc oix zuqc jienh njaaux. Mbuo maaih ziex nzunc mbuo lueic mv njaaux. Yie haiz maaih deix mienh gorngv nqemh zanc-zanc gorngv fu'jueiv naaic gorngv gau youx gorngv, fu'jueiv naaic oix ziangh horngh ninh ganh ziangh horngh. Mv ziangh horngh naaic meih njaaux ninh, ninh yaac daaih mv ziangh horngh. Mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx mv joux waac nyei fai? Haaix dauh sienx gorngv fu'jueiv sueih binc ninh ganh hlo daaih haih ziangh horngh nor, yie nor, mienh hnangv yie nor, yie mv sienx naaic. Se gorngv dongh wuov sueih binc fu'jueiv hlo daaih ninh ganh ziangh horngh nyei mienh nor, nziex maaih 1 percent mv bei. Se gorngv mbuo laanh laanh mienh naaiv, mv zeiz kungx Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo mingh zaah mangc maah, zaah ih jaax hnoi kauv hoqc nyei janx psychology fai ninh mbuo hoqc m'nqorngv-famv nyei jauv mbuo mangc. Mbuo mangc gaax, wuov deix mienh guai mienh ninh mbuo nyei research fai ninh mbuo zaah daaih nyei jauv hnangv haaix nor gorngv, fu'jueiv naaic sueih ninh ganh hlo daaih ninh muangx waac nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi njaaux fu'jueiv nyei jauv caux loz-hnoi nyei ziangh hoc naaic mv fih hnangv. Weic haaix diuc? Loz-hnoi mbuo mv baan nyei fu'jueiv naaiv, domh mienh cuotv seix daaih nyiex jienv mingh zoux gong, taux gox, bungx njiec ndau, buix jienv haaix loz korv-dui gan jienv mingh. Mv maaih ziangh hoc leih domh mienh. Liuz, mv maaih qangx mingh caux doic zoux waaic. Liuz weic naaiv cingx daaih fu'jueiv naaic caux domh mienh naaic gauh maaih connection, gauh jiu tong fatv. Liuz, domh mienh njaaux hnangv haaix, hnangv wuov, longx fai waaic naaic benx domh mienh nyei nyungc zeiv nzengc. Zuotc yietc liuz maiv leih domh mienh. Mv baac ih zanc nyei fu'jueiv hnangv nor, yiem buo hnyangx mingh lorz biei hnyangx aqv, jiez gorn aqv, caux domh mienh leih doic aqv. Juqv hnyangx mingh faaux maengx aqv, domh mienh mingh domh mienh nyei, fu'jueiv mingh fu'jueiv nyei. Yietc hnoi nzuonx daaih aqv, duqv buangh doic mbu'ziex mungv, mbu'ziex norm ziangh hoc. Se gorngv doix zuqc domh mienh zoux gong nzuonx hmuangx nor, nziex yiem 5 โมง 6 โมง mingh taux dangh 8 โมง 9 โมง aqv, mbuo bueix njormh maah orqc. Liuz njang ndorm maah 5 โมง 6 โมง aengx mingh nzengc mi'aqv. Mbuo domh mienh duqv caux fu'jueiv mbu'ziex ziangh hoc. Maiv maaih mbu'ziex norm ziangh hoc. Fu'jueiv mingh doqc sou nzuonx daaih aengx mangc TV, mingh wuov aengx caux doic zoux mv benx, fu'jueiv doic ceux. Liuz domh mienh aengx mv longc ziangh hoc caux fu'jueiv jiu tong nor, njaaux nor, za'gengh mv maaih ziangh hoc caux domh mienh njaaux, jiu tong nyei jauv. Nor bun mbuo hiuv duqv gorngv weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc longc ziangh hoc caux mbuo nyei fu'jueiv njaaux ninh mbuo, oix zuqc jienh njaaux. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc njaaux, hnangv Ging-Sou gorngv oix zuqc njaaux Tin-Hungh nyei leiz, dongh mbuo hiuv nyei jauv, dongh Tin-Hungh nyei jauv, njaaux bun ninh mbuo hiuv duqv. Yiem naaiv douc Ging-Sou ninh mbuox mbuo gorngv heuc oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Naaiv deix leiz haaix nyungc leiz? Tin-Hungh nyei leiz. Tongx nimc Tin-Hungh nyei leiz, mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz, muangx Tin-Hungh nyei leiz, zoux horpc zoux baengh fim nyei leiz. Da'hmz ninh gorngv, fu'jueiv maiv muangx waac nyei jauv. Fu'jueiv maiv muangx waac nyei jauv se hnangv naaiv. Diex maac mv maaih biauv zong nyei leiz. Diex maac maiv longc ziangh hoc caux fu'jueiv. Diex maac maiv gunv njaaux fu'jueiv. Diex maac sueih fu'jueiv ei ganh nyei hnyouv zoux. Fu'jueiv caux zuqc mienh waaic mienh. Liuz diex maac maiv zoux kuv sic fai kuv nyungc zeiv bun fu'jueiv zuotc. Gorngv diex maac hopv diuv, buov in, nzaeng jaax, mborqv jaax bun fu'jueiv mangc nor, fu'jueiv hlo daaih, daaih zuotc jienv zoux. Yie zorqv norm nyungc zeiv, nyei die naaic bangc ninh daic nziouv. Nyei die se benx dauh buov in mienh, mv daic baac ninh daaih mv caux mbuo yiem. Liuz naaic ninh aah, buov in, liuz se gorngv ninh mv daic nziouv nor, yie sienx gorngv yie gan buov in. Liuz yie jangx zuqc yie maaih dauh nziex, maaih dauh gouv oc. Zinh ndaangc nyei die mv caux mbuo yiem, yie hlo deix mingh caux ninh mbuo yiem nyei die ndortv nyei ziangh hoc. Yie caux ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic hnangv nor ninh mbuo yaac hnangv nyei benx buov in mienh. Da'faanh mbuo yietv gorngv haaix dauh mun, ga'sie mun fai butv haa fai gong-deix waengh ga'lorqv daaih cuotv jienv mingh, gong-seix deix, seix deix. Liuz naaiv yie oix zuqc hnamv camv nyei, gengh buov fai mv buov ni. Zoux zoux nor ninh mbuo aapv nzunc baav nor jiex mingh nor, gengh haiz maiv ndie nyanc nor seix deix. Seix liuz qaqv hnopv, maaih deix nor seix liuz nor gengh baix zuqc ga'sie mun haic nor gengh haiz duqv hitv haiz kuh yiem deix. Maaih deix hnopv camv nor yaac sorqv liuz nor yaac haiz duqv deix kuh yiem deix. Liuz nor yie muangx daaih gunv zoux nor, muangx daaih hnangv jangx cei deix nor, haeqv yie oix zuqc dingh, oix zuqc ngaengc jienv. Ninh mbuo maaih dauh dorn nor, buov gau nqa'haav cei aqv. Naaiv za'gengh hiuv duqv gorngv naaiv se benx yietc norm nyungc zeiv. Se gorngv hnangv mbuo domh mienh maaih ziex dauh naaic, domh mienh buov in nor, fu'jueiv aeqv, se jienv buov naaic weic hnangv nor, maaih ziex nyungc. Lunx mv baan nor gorngv mv bieqc hnyouv mv baac lorqc, gox deix nor maaih experience nyei. Liuz naaic buov in nyei jauv naaic hnangv nor, loz-hnoi mienh, mbuo hiuv duqv gorngv buov in fai zoux haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo domh mienh zoux nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv zoux nyei jauv naaic ba'sen zoqc. Nor mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc daaih zaah mangc gaax, mbuo oix dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh haaix bung ndau. Mbuo maaih Ging-Sou njaaux mbuo, maaih Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Jiex mingh oc, aengx maaih yietc nyungc taux fu'jueiv mv muangx waac nyei jauv, mienh hnangv naaiv sienx oc. Gorngv, se gorngv fu'jueiv yiem zuqc dongh wuov mienh zoux waaic nyei dorngx, liuz naaiv fu'jueiv haih zuotc nyungc, zuotc yiem mienh daaih, zuotc yiem wuov dongh wuov waaic nyei dorngx daaih. Yie gorngv diuh gouv, naaiv benx zien gouv. Zinh ndaangc maaih buonc mienh nor, maaih buonc mienh nor, ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic faix nyei ziangh hoc naaiv, ninh mbuo yietc liuz mv bun mingh Giduc mienh nyei wuic. Wuov zanc nyei ziangh hoc corc se nyaanh naaic zanc nyei, lengh mv go faah feix ziepc ndorn benx bieqc wuic. Ninh mbuo kungx da'faanh mbuo mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv jaaix haic. Maiv dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv mingh hoqc Tin-Hungh nyei jauv haaix nyungc jauv. Aqv, bun ninh mbuo nyei fu'jueiv caux jienv janx-jieqv, caux jienv dongh wuov ceux nyei fu'jueiv naaic, fu'jueiv-normh hoz daaih mingh nyorng laatc dueiv huing bieqc huing cuotv. Se gorngv yie mbuo deix fu'jueiv cuotv duqv norm mbuox heuc monkey, heuc monkey, se mbing nor. Liuz aeqv, wuov mangc jienv guanh fu'jueiv naaic, fu'jueiv naaic maaih dauh dorn, maaih dauh sieqv, maaih i dauh sieqv, maaih dauh dorn. Fu'jueiv naaic mangc daaih ziangh horngh nyei lorqc, mv baac domh mienh nor bungx wuov dauh dorn daaih biauv yaac maiv yiem, daaih hnoi kungx nyorng laatc dueiv. Mbiaa gau hnangv nor, ninh mbuo maaih ih zanc aqv, za'gengh jienv naaic mingh, mingh gau jienv naaic waaic mi'aqv. Za'gengh kungx yiem wuov loh hnangv. Wuov nzunc hnoi daaih gorngv bun jiu-baang muangx heuc tengx daux gaux, gorngv nqemh gu'nguaaz mv muangx waac. Zinh ndaangc mv gaengh maaih nyei ziangh hoc, mv gaengh duqv nyei ziangh hoc, nyiemv gapv gox mv haih maaih fu'jueiv, heuc jiu-baang mienh tengx daux gaux bun ninh mbuo duqv fu'jueiv. Duqv daaih nyei ziangh hoc, hnangv nor sueih fu'jueiv, maiv dorh mingh lorz Tin-Hungh nyei jauv, zoux gau jienv naaic fu'jueiv waaic. Ih zanc naaiv aengx nyiemv nzunc aqv. Naaiv benx yietc nyungc jauv bun taux mbuo. Se gorngv mbuo oix fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, oix fu'jueiv muangx waac, mbuo oix zuqc dorh ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh, mv zeiz bun ninh mbuo mingh lorz baamh gen fai ceux ganh nyungc jauv. Se gorngv fu'jueiv yiem laanh nzorng laanh nyei dorngx, hlo daaih ninh mbuo ziouc hoqc nzorng mienh aqv. Se gorngv fu'jueiv yiem ceux lunc nyei dorngx, hlo daaih ninh mbuo ziouc hoqc ceux lunc. Se gorngv fu'jueiv yiem laanh mbuoqc laanh nyei dorngx, hlo daaih ninh mbuo ziouc hoqc mbuoqc ganh dauh, taaih ganh dauh mienh. Naaiv benx jien-sic nyei jauv. Fu'jueiv naaic yiem mv nyungc jauv naaic. Gorngv fu'jueiv naaic maiv muangx waac, ceux mv benx, hlo daaih naaic hnangv nor. Jiex mingh oc, mbuo mangc gaax da'cietv nyungc gorngv, se gorngv fu'jueiv naaic yiem dongh wuov zoux horpc nyei dorngx nor, ninh mbuo hlo daaih ziouc hoqc zoux longx. Ninh mbuo yiem dongh wuov mienh zoux longx nyei dorngx, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo yaac zuotc jienv hoqc zoux longx. Se gorngv fu'jueiv naaic yiem zuqc dongh wuov zoux waaic nyei dorngx, hlo daaih ninh mbuo ziouc zuotc jienv zoux waaic. Mbuo hiuv duqv gorngv mv deix jauv naaiv za'gengh zien nyei. Mbuo zoux die zoux maa nyei mienh naaic, mbuo horpc zuqc, oix zuqc hnamv mangc gaax mbuo oix dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh haaix bung ndau oc. Yiem Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem setv mueiz waac wuov ninh gorngv, heuc oix zuqc mborqv njaaux fu'jueiv dongh corc maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc, maiv dungx nyanc, sueih ninh zuqc mietc. Naaiv joux waac, naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv mbuo mangc mbuo mienh nyei Ging-Sou nor, buatc ninh mbuo faan daaih maiv nangc zuqc. Mv baac yie faan yiem Janx nyei daaih nor, Janx nyei waac gorngv discipline. Discipline se maaih eix leiz gorngv taux hatc njaaux fai oc mborqv njaaux yaac duqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, mv gunv mbuo hatc njaaux fai mborqv njaaux oc, yiem naaiv douc Ging-Sou ninh gorngv dongh fu'jueiv corc maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc, mbuo dorh mv joux waac daaih corngh mbuo nyei fu'jueiv dongh maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc naaic dongh haaix deix ziangh hoc? Dongh haaix deix ziangh hoc nyei fu'jueiv naaic dongh mbuo corc maaih lamh hnamv? Eix leiz se yiem dongh wuov mbuo yungz cuotv daaih, dongh corc se hlorpv jienv yiem mbuo nyei sin nyei ziangh hoc, mingh lorz 10 hnyangx nyei ziangh hoc. Naaiv deix ziangh hoc fu'jueiv corc se caux mbuo nitv fatv nyei. Mbuo maaih qangx mbuo oix zuqc njaaux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh mbuo hiuv, njaaux longx njaaux horpc nyei jauv bun ninh mbuo hiuv. Se gorngv dongh mv deix ziangh hoc mbuo maiv njaaux ninh mbuo zoux horpc nyei jauv nor, zuov ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo mingh mingh nyei ziangh hoc, yietv caux doic nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih qangx njaaux ninh mbuo. Maaih ziex dorh mienh gorngv fu'jueiv naaic i buo hnyangx faaux maengx nyei fu'jueiv naaic njaaux mv mengh baeqc, njaaux mv hiuv, njaaux guangc waac hnangv. Meih mbuo sienx nyei fai? Ih jaax hnoi janx njaaux naaic mbu'ziex hnyangx. Dongh wuov janx mienh guai mienh nyei fu'jueiv naaic mbu'ziex hnyangx ninh mbuo njaaux. Yiem jienv ga'sie ninh mbuo jiez gorn doqc sou bun fu'jueiv muangx. Hlo daaih ninh mbuo njaaux, meih mbuo buatc ninh mbuo cuotv TV wuov nyei orqc, buatc wuov deix fu'jueiv nyei haac, mangc nyei haac, haaix dauh mangc? Maaih dauh fu'jueiv nor duqv beu jienv paav-ormc nyei haih doqc wuov first grader nyei sou nyei, mbuo sienx nyei fai mv sienx? Meih mbuo hnangv nor peix fuc. Weic zuqc ninh mbuo faix nyei ninh mbuo jiez gorn njaaux. Jiez gorn njaaux, fu'jueiv mv gunv fu'jueiv mv gaengh haih doqc mv baac ninh mbuo njaaux zien waac. dorh sou daaih nuqv bun fu'jueiv mangc hnangv nor nor doqc gorngv mbuox fu'jueiv. Zoux gau daaih yiem jienv nqorngv-famv aqv, ninh yietv hlo daaih ninh daaih buatc nzengc deix nzaangc daaih zuqv bieqc hnyouv zieqv duqv. Liuz ninh yietv haih gorngv waac nor, ninh daaih haih doqc. Mbuo mienh aqv, maaih yietc nyungc aqv, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc se mv gaengh oix njaaux zien waac, kungx njaaux plei plaaix waac hnangv. Njaaux, mbuo gorngv njaaux gu'nguaaz waac nor. O, horpc zuqc gorngv nyanc hnaangx nor, gorngv nyanc hnaangx, gorngv amv amv, maaih deix hlo daaih nor, daaih cingx daaih fu'jueiv gorngv waac kungx gorngv amv amv amv. Nziex zanc mbuo nyei fu'jueiv mv haih gorngv waac, zungv maaih buonc benx hnangv nor lorqc, mv haih gorngv mienh waac. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic, zeiz nyei lorqc, mbuo dauh dauh gorngv nyei, dongh mbuo gox mv baan mienh naaiv, weic mbuo mv njaaux zien waac. Maaih deix nor mv duqv gorngv mv njaaux zien waac, njaaux dongh wuov mv benx nyei waac, muangx nyei waac bun fu'jueiv. Hnangv nor mbuo oix fu'jueiv hoqc haaix nyungc zien, mbuo zuqc jiez gorn njaaux zien waac. Yiem naaiv ninh gorngv dongh wuov fu'jueiv mbuo corc maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc maaih mborqv njaaux, hatc njaaux nyei jauv bun ninh mbuo. Jiex mingh yiem Cong-Mengh 23 zaang 13 yiemc ninh gorngv, meih oix zuqc mborqv njaaux fu'jueiv, maiv dungx guangc, meih longc biaav fitv ninh, ninh maiv daic. Longc biaav fitv ninh, ninh maiv daic. Se gorngv mbuo sueih ninh mingh nor, ninh daic aqv. Hlo daaih ninh hnangv nor daic, mingh ceux ceux, zuqc mienh buonv fai zoux zaqc, bieqc loh caux doic bun nqaengh mborqv. Yiem 22 zaang 15 yiemc Cong-Mengh Sou hnangv naaiv gorngv, hngongx nyei jauv daaih yiem jienv fu'jueiv nyei hnyouv, mv baac longc biaav mborqv njaaux ziouc haih zunc cuotv leih go ninh. Mv yiemc Ging-Sou se gorngv mbuo za'gengh dorh daaih corngh nor za'gengh maaih eix leiz longx. Doix Janx-Kaeqv waac, Janx-Kaeqv nyei sou, Zuqc Cong-Sou wuov ninh gorngv taux, gorngv fu'jueiv naaic mbuo mv mborqv ninh mv guai, yietc zei mborqv ninh yietc zei guai. Yie mbuo gorngv yiem naaiv Ging-Sou ninh mbuox mbuo gorngv taux gorngv fu'jueiv naaic, se gorngv mbuo mborqv njaaux nor, dongh wuov hngongx nyei jauv, dongh wuov ninh hnamv mv zaaic nyei jauv, mv hiuv duqv la'guaih ei ninh nyei hnyouv oix zoux plei plaaix nyei jauv naaic, mbuo mborqv njaaux nor ninh hnangv nor, ninh haih zieqv duqv, haih hiuv duqv ninh zoux horpc. Liuz, dongh wuov hngongx nyei jauv oix haih biaux nqoi. Yie dorh mv joux waac daaih corngh, yie haiz hnangv jangx hnangv mbuo hopv diuv nquin mingh fai m'njormh mingh mv nzang nor, mienh dorh wuom daaih ciev pietv mbuo nor, nyanc dangh liemh zeih haiz m'zing hlo nzengc mingh, haiz m'zing nzang nzengc mingh hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux jienv zoux jienv mingh, mv maaih haaix dauh boux mbuo oc, mv maaih haaix dauh zoux haaix nyungc bun mbuo nor, m'daaih hnangv jangx meih mi'aqv fai mv hiuv. Mv baac mienh mborqv nor, wuov, zoux mv duqv niaa. Jiez gorn haih duqv fingv, haih duqv hnamv. Jiez gorn nangh daqc, oix zoux horpc aqv. Da'feix nyungc, ninh gorngv, yiem Cong-Mengh Sou 29 zaang 15 yiemc gorngv, longc biaav mborqv njaaux yaac gorngv-njaaux fu'jueiv ziouc jaa cong-mengh. Mv baac se gorngv sueih fu'jueiv ei ganh nyei hnyouv zoux, ziouc bun maa zuqc nyaiv. Mbuo buatc deix Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv, gorngv fu'jueiv ei ganh nyei hnyouv zoux nor bun maa zuqc nyaiv, zuqc kouv aqv. Jiex mingh yiem Cong-Mengh Sou 13 zaang 24 yiemc gorngv, haaix dauh nyienz jienv, maiv longc biaav mborqv njaaux, wuov dauh maiv hnamv ninh nyei dorn. Mv baac haaix dauh hnamv dorn se jienh mborqv njaaux. Zoux fu'jueiv nyei mienh la'longc corngh mangc gaax joux aac. Hnamv fu'jueiv nyei mienh, buatc fu'jueiv zoux mv zuqc, zoux mv horpc, mbuo za'heix ninh hlo daaih mv ziangh horngh mv benx, hoic ninh nyei seix mv duqv nyanc mv duqv hopv, aeqv, mbuo mborqv njaaux. Mborqv njaaux nyei jauv se weic oix bun ninh ziangh horngh tengx ninh, bun ninh nyei seix duqv longx. Mv baac mbuo sueih ninh zoux hnangv nor, zoux benx mienh waaic mienh. Se gorngv za'heix Mienh nyei waac maiv zien nor, koi Aengx-Gitv waac daaih doqc mangc gaax, dorh zien deix. Mbuo buatc Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv hnamv fu'jueiv nyei mienh naaic, oix faix fim nyei mborqv njaaux. Mborqv aengx maaih njaaux, mv zeiz kungx mborqv hnangv. Mborqv njaaux fu'jueiv nyei jauv naaic, mv zeiz zuov taux fu'jueiv mv muangx waac, cuoqv mbuo, qiex butv, qiex mbueix, hnoi mienh gorngv qiex biuih aqv. Zuqc hnoi jiez gorn naaiv mborqv aqv, cuotv sic aqv hnangv nor. Dongh naaiv nyungc naaiv mv tengx fu'jueiv duqv longx yaac mv tengx mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo haaix dauh hnangv nor zoux nor, 100% mbuo ganh zuqc mingh ngamv jienv wuov haav loh. Yiem lengc jeiv yiem naaiv California nyei saengv, mbuo mborqv njaaux fu'jueiv nyei jauv naaic mv zeiz zuov taux mbuo qiex jiez. Mborqv njaaux fai zien njaaux fu'jueiv nyei jauv naaic, dongh lomh nzoih a'hneiv nyei yiem jiuv ndau wuov, mbuo gorngv waac, wuov waac njaaux ninh mbuo. Mv baac se gorngv doix zuqc wuov norm ba'laqc hoz cuotv nyei fu'jueiv naaic nor, kuv waac gorngv mv muangx nor, mbuo gengh zuqc longc hnaangx-daauh, longc hatc maaz. Se gorngv mbuo mv longc hatc maaz nor, bun ninh mbuo duqv saaix nor, ninh mbuo yietv jiex ndaangc mbuo nyei lingc, mbuo zoux domh mienh nyei lingc nor hnangv nor, dinh hnoi nor mbuo suei mi'aqv. Mbuo suei mingh nor, zuqc nor ninh mbuo gunv mbuo, zuqc nor kouv aqv, oix zuqc hluqv aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv California saengv nyei leiz oc, se gorngv fu'jueiv 18 hnyangx ga'ndiev maengx naaic, zoux dorngc naaic aqv, hnangv nor, hungh jaa daaih winx mbuo, baatc daaih baatc meih hnangv, mv zeiz baatc fu'jueiv. Mv baac se gorngv meih mborqv, meih njaaux mv zuqc jauv nor, bieqc loh daaih meih bieqc. Yie duqv hoqc jiex child abuse nyei law nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv maaih hnyouv eix leiz. Ih zanc naaiv zoux gau hungh jaa tiuv leiz aengx gauh la'nyauv, mv baac mbuo mv dungx la'kuqv. Mbuo njaaux fu'jueiv ei Ging-Sou zanc-zanc mbuo buatc Ging-Sou gorngv heuc mbuo mborqv njaaux. Jangx jienv joux waac maaih hnyouv eix leiz. Mborqv njaaux naaic mbuo mv zeiz oix dorngc hungh jaa, zoux dorngc hungh jaa nyei leiz. Mbuo oix zuqc guai hnangv nor mborqv njaaux. Mbuo hnangv haaix nor zoux oc? Se gorngv mbuo qiex jiez ndaangc mbuo ba'laqc mborqv jiex jaax nor, mbuo daaih zuqc hluqv aqv. Mv baac mbuo zuqc mborqv njaaux nyei jauv naaic yiem Ging-Sou eix leiz se mbuo zuqc longc hatc maaz, longc lingc njaaux fu'jueiv. Dongh wuov norm hoz cun nyei fu'jueiv naaic, mbuo cingx daaih oix zuqc maaih mborqv njaaux. Mborqv njaaux se benx mbuo domh mienh nyei lingc. Tin-Hungh paaiv njiec. Mbuo jangx duqv oc, wuov Hipv^lu Sou ninh fih hnangv nyei gorngv taux mbuox mbuo gorngv, maaih haaix dauh fu'jueiv maiv zuqc ninh nyei die mborqv njaaux jiex? Se gorngv haaix dauh fu'jueiv naaic maiv zuqc ninh nyei die mborqv njaaux, dauh se fu'jueiv toi. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fih hnangv nyei. Ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haaix dauh, haaix dauh mv muangx waac, Tin-Hungh ziouc mborqv njaaux haaix dauh. Tin-Hungh oix mbuo benx kuv Yesu mienh. Yiem loz-hnoi Loz-Ging-Sou nyei leiz nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh nyei lingc oix fu'jueiv muangx diex maac, taaih diex maac. Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc oix zuqc tongx nimc diex maac. Ninh gorngv haaix dauh fu'jueiv zioux diex maac oix zuqc longc la'bieiv zong daic. Haaix dauh fu'jueiv maiv muangx diex maac oix zuqc mborqv daic. Haaix dauh ndiqv fu'jueiv, o, mv zeiz ndiqv fu'jueiv, ndiqv diex maac, zioux diex maac, ninh mbuo dorh la'bieiv mingh zong daic. Tin-Hungh nyei lingc. Tin-Hungh hnangv nor zoux weic haaix nyungc? Bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh oix mbuo taaih ninh, yaac oix mbuo nyei fu'jueiv taaih mbuo. Mbuo zoux diex maac nyei mienh, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh liuz bun fu'jueiv zieqv duqv gorngv mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei diex maac. Se gorngv mbuo taaih mbuo nyei diex maac nor, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh laengz jienv waac gorngv bun wuov dauh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv zeiz nyei haic. Haaix dauh taaih die maa nyei fu'jueiv, mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz, muangx Tin-Hungh nyei leiz, wuov dauh Tin-Hungh laengz bun ziangh siouc nyuonh ndaauv. Yaac yiem naaiv seix zaangc duqv longx, dongh mbuo doqc E^fe^so Sou wuov da'6 zaang, mbuo mangc da'1 yiemc, da'2 yiemc, taux da'3 yiemc. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei, oix mbuo taaih mbuo nyei die maa. Haaix dauh tongx nimc ninh nyei die maa, wuov dauh laengz duqv siouc nyuonh ndaauv. Nor bun mbuo buatc taux Ging-Sou njaaux domh mienh yaac njaaux fu'jueiv. Domh mienh nyei gong naaic hnangv nor zoux, aeqv, fu'jueiv nyei gong naaic hnangv nor zoux. Domh mienh nyei gong se oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh fu'jueiv, njaaux fu'jueiv muangx waac, njaaux fu'jueiv mingh horpc nyei jauv. Liuz fu'jueiv nyei gong hnangv nor, oix zuqc taaih ginx domh mienh, tongx nimc domh mienh. Se gorngv taaih ginx domh mienh nyei fu'jueiv naaic, domh mienh njaaux mbuo nyei waac dongh longx nyei jauv, horpc nyei jauv oix zuqc muangx. Se gorngv fu'jueiv naaic maiv taaih diex maac nyei fu'jueiv, Ging-Sou gorngv hnangv nor zuqc zioux aqv, yiem Tin-Hungh nyei zioux ga'ndiev. Maiv taaih diex maac nyei fu'jueiv yiem Tin-Hungh nyei zioux ga'ndiev. Se gorngv mbuo mv oix fu'jueiv zuqc zioux naaic, mbuo zuqc njaaux fu'jueiv muangx diex maac nyei waac. Meih mbuo sienx nyei fai mv sienx, yie zinh ndaangc yie mv mengh baeqc taux mv joux waac. Loz-hnoi naaic mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, haiz zaangc mienv nyei ziangh hoc wuov, haiz domh mienh gorngv taux benx lungh ndau zioux, maaih hnyouv eix leiz. Yie jangx duqv nyei gorx ga'seng oix zuqc fiqv nzunc nyei maa nyei lungh ndau zioux mv gaengh daic. Nyei maa mv gaengh daic baac zuqc fiqv nzunc lungh ndau zioux. Weic normh hoz, cuoqv nyei maa qiex jiez camv cun mingh. Nyei maa mv zioux jiex lorqc, mv baac nqa'haav mv longx daaih, ninh mbuo mbouv se gorngv naaic zuqc lungh ndau zioux, nyei maa zioux qiex jiez daaih. Liuz jangx zuqc cun taux maaih mengh nyei wuov dauh mienh wuov, mbuo haaix dauh hiuv, yaac zuqc fiqv ninh nyei die nyei lungh ndau zioux. Mv baac zinh ndaangc naaic mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mv hiuv duqv naaic zoux hnyouv naaic hnangv nor. O, ih zanc naaiv mbuo mangc buatc maaih hnyouv eix leiz, eix leiz se Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh liepc leiz daaih, daaih yiem jienv wuov, daaih hnangv janx gorngv automatic wuov. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv naaic faanh maiv muangx diex maac nor, daaih yiem wuov Tin-Hungh nyei zioux ga'ndiev mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei leiz daaih gorngv heuc oix zuqc tongx nimc diex maac. Honor your parent. Nor bun mbuo buatc taux naaiv deix jauv naaic, Ging-Sou naaic, Ging-Sou mengh mengh nyei njaaux i bung, se gorngv mbuo maiv oix mbuo nyei fu'jueiv zuqc zioux zuqc kouv, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx diex maac, muangx diex maac gorngv nyei waac. Lorz dongh mv deix Ging-Sou daaih gorngv Tin-Hungh njaaux taux gorngv oix zuqc tongx nimc diex maac, oix zuqc muangx diex maac nyei jauv, oix zuqc taaih Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh mbuo doqc mangc, njaaux ninh mbuo, bangh faix njaaux ninh mbuo, ninh mbuo yietv hlo daaih ninh mbuo hiuv duqv. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv naaic yietv hiuv duqv, zieqv duqv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh liuz nor, ninh mbuo jiez gorn haih tongx nimc diex maac, haih taaih diex maac. Weic zuqc Ging-Sou buangv nzengc, Tin-Hungh nyei waac buangv nzengc gorngv fu'jueiv oix zuqc tongx nimc diex maac. Haaix dauh fu'jueiv mv hiuv duqv tongx nimc diex maac, za'gengh caa yietc nyungc fuqv. Haaix nyungc fuqv? Yie hnamv daaih yie oix meih mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou mengh mengh nyei, jangv nyei oc. Doix jang mbuo doqc wuov E^fe^so Sou wuov, bun mbuo mangc wuov da'luoqc zaang da'yietv taux da'faam yiemc wuov E^fe^so. Mbuo doqc Janx nyei oc, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx oc. Ninh gorngv, Janx nyei hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment, with a promise, so that it may be well with you, and that you may live long on the earth. See? Tin-Hungh laengz jienv waac, haaix dauh tongx nimc diex maac, laengz bun wuov dauh ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. Ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv norm baamh gen aengx duqv longx. Dauh maiv tongx nimc diex maac, wuov dauh maiv duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv. Yaac ninh nyei seix naaic mv maaih well-being. Maaih hiuv eix leiz, eix leiz se hnoi-hnoi maaih sic daaih nyauv jienv mbuo, hnoi-hnoi zuqc buangh jienv sic yiem. Se gorngv da'faanh maiv tongx nimc diex maac nyei fu'jueiv naaic, hnoi-hnoi maaih sic nyauv jienv mbuo nyei maengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei zioux dongh norm dorngx. Se gorngv mbuo dorh naaiv douc Ging-Sou daaih qieqv ninh reference maah, dorh mangc ninh reference maah, maaih ziex norm dorngx ninh gorngv taux oc. Yiem wuov Cuotv I^yipv da'hmz zaang 16 yiemc, Exodus 5:16, nyei reference gorngv well on the earth. Liuz yiem 20 zaang 12 yiemc wuov gorngv taux oix zuqc tongx nimc diex maac wuov, mbuo dauh dauh jangx duqv naaic nyei. Nor bun mbuo hiuv duqv gorngv tongx nimc diex maac nyei jauv za'gengh benx jienv nyei jauv. Liuz mbuo domh mienh nyei gong aeqv, mbuo oix zuqc njaaux. Se gorngv mbuo mv njaaux mbuo nyei fu'jueiv nor, fu'jueiv mv tongx nimc mbuo, nor daaih mbuo ganh nyei dorngx. Nor mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Ih hnoi mbuo buatc nyei Ging-Sou, mangc gaax mbuo hnangv nor haaix dauh daaih longc, tengx mbuo, aengx tengx ganh dauh. Nor mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv.